Оланныд! Регионса юӧръяс талун программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Донъялісны удж. Всего у нас 293 объекта по республике. Сыктывкарын чӧвтісны лӧсьыд карса гӧгӧртас уджтас олӧмӧ пӧртӧм. Выль эмбур да аслыспӧлӧс дизайн. Эти книги вы точно нигде не найдете в электронных вариантах. Их можно взять и почитать только вживую. Визинын дзоньтасьӧм бӧрын воссис небӧгаин. Рӧмпӧштан кодь шыльыд. Сейчас садимся. Посадочку. Посадки сидим, ребят. Республикаса шӧр стадионын кынтісны йи. Комиысь военнослужащӧйяслы, кодъяс ӧні дасьтысьӧны Ленинград обласьтса Выборг районын, Каменка посёлокын, республикаса правительствосянь воис содтӧд экипировка. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти миян боечьяскӧд аддзысьліс Рытыв-войвыв регионын республика петкӧдлысь Марина Каракчиева. Сійӧ сетіс мужичӧйяслы шоныд кӧлуй, сапӧг, берцы, аптечка, узьлан мешӧк, рюкзак, перчатки, туристъяслысь коврик да мукӧдтор. Марина Каракчиева вочавидзис юалӧмъяс вылӧ, висьталіс содтӧд отсӧг йылысь. Комиысь юкӧна мобилизация улӧ веськалысьяс босьтасны тӧлысьнас 195 сюрс шайтысь оз этшаджык. Та кындзи, юралысьлӧн тшӧктӧм серти, миян регионысь боечьяслы сетасны ӧтчыдысь 100 сюрс шайтӧн. Выплаты идут автоматически через Центр социальной защиты. Нужно просто, если вдруг какие-то вопросы, обратиться в центр, предъявить именно документ о том, кто либо по частичной мобилизации ушёл, либо добровольцы, и выплаты, повторяю, будут автоматически. Мобилизация да вештӧмъяс йылысь юалӧмъяс позьӧ сетны 122 номер пыр. Нӧшта юӧръяс аддзыны позьӧ телеграммын Коми Республикалӧн чат-ботын. Комиын чиніс оланін ньӧбӧмлӧн лыд. Кольӧм вося ноябрын кӧ вӧлі 19 сюрс лыдпас, таво 10 пӧв сюрсысь этшаджык. Йитчӧма тайӧ абу сӧмын сьӧмкӧд, но и оланпас чорзьӧдӧмкӧд. Шуам, ӧні оз позь вузавны 6 квадрата метраысь этшаджык доля. Этот запрет не распространяется на случаи, когда долевая собственность возникает. Тайӧс оз позь вӧчны, кор доляыс оланпас серти, шуам, наследство серти. Вермас лоны уна собственник, материнскӧй капиталӧн вӧдитчӧмын тшӧтш ас туйвизьяс. Водзын неминучаясӧ веськалісны регионса олысьяс, кодъяс патераяс ньӧблісны ыджыд каръясысь. Микродоляяс сетісны позянлун лёк вӧчны. Ковмыліс вузавны оланін юкӧнсӧ донтӧм донысь, оланпас вежӧм бӧрын серпасыс вежсяс бурлань. Тӧв кежлӧ дасьӧсь регионса 99 котельнӧй. Тӧв кежлӧ дасьтысьӧм стрӧитчӧм министерство дӧзьӧритӧ быд лун. Вежон мысти нин заводитасны ставныслы дасьтыны паспортъяс. Койгорт районын, шуам, ставсьыс мунӧ ас кадӧ, уджалӧны ӧкмыснан котельнӧйыс. Кӧть Вежюын шоныд сетан выль иныс уджаліс эз бура. Новая модульная котельная в посёлке Вежью. Вежюын выль модульнӧй котельнӧй, сійӧс кировсаяс пуктісны. Заводитіс июньын уджавны, но ломтысян сезон пансигӧн нелючкияс пачкӧд лоисны. Пилетъясысь вуджӧм изшом вылӧ, гарантия серти уджалам подрядчиккӧд. Дасьлун паспортъяс босьтӧмын сьӧкыдлунъяс вермас лоны Сыктывкар, Ухта, Сосногорск, Печора, Вуктыл, Сыктывдін, Удора да Чилимдінлӧн. Комиын транспортнӧй вез сӧвмӧдӧм кузя канму программа сьӧмӧн могмӧдӧм во помын содіс юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Артмис дзоньтавны школаса автобусъяс ветлан туйяс, выльмӧдны вертолёт площадкаяс, ладмӧдны удж регионса авиакомпания да медыджыд новлӧдлыськӧд. Локтан во вылӧ рӧскодыс ичӧтджык. Ведомствоясӧн веськӧдлысьяс госпрограмма видлалігӧн шуисны: ставыс кутас вежсьыны. Туй фондлӧн бюджет таво кӧкъямыс миллиард. Дзоньталӧма 73 километра регионса туй, 11-ыс юркарын. Содтӧд шайтъяс вылӧ вӧчисны школа ветланінъяс, тайӧ нӧшта 90 километра. Чинтӧма муниципальнӧй туйяс да 55 йи вуджанінъяс вылӧ субсидияяс. В течение текущего года по поручению главы Республики Коми. Во чӧжӧн сьӧмыс содіс, артмис дзоньтавны Сосногорск улын Пожня — Керки тӧвся туй. Заводитісны Чилимдінын тӧвся туй вӧчӧм. Локтан воӧ сьӧмыс этшаджык. Министерство нуӧдӧ сёрни Росавтодор, ас вылӧ уджалысьяскӧд, кодъяс вӧдитчӧны миян туйясӧн. 23-ӧд воын мӧвпалӧны сетны федеральнӧй тшупӧдӧ Пермь обласьтӧ нуӧдысь трасса. Сыктывкар — Нарьян-Мар туй кост кольӧ регионсаӧн. Водзын 25 километра туй стрӧитӧм да Усва вом дорын Печора вомӧн пос стрӧитӧм. Чем раньше у нас будет проектно-сметная документация, тем раньше. Мыйӧн ӧдйӧджык лоас проект да смета вылӧ кабала, сымын ӧдйӧджык босьтчам уджӧ. Эм нин сёрнитчӧм сьӧмӧн могмӧдӧм вылӧ. Арталан палата пасйӧ, сьӧмсӧ туйяс вылӧ видзӧны бура, но ӧкмыс инын уджъяс нюжалісны. А 2019-ӧд восянь регион оз вермы примитны кыптас дӧзьӧритӧм кузя кӧртымалӧм. По состоянию на 5 октября 2022 года. Октябрь 5-ӧд лун вылӧ эмбурыс оз шогмы, эмӧсь туйвывса правилӧяс торкалӧмъяс. Нӧшта ыджыд туйвизь — авиа, авто да кӧрт туй транспорт сӧвмӧдӧм. Республика тупкис уджйӧзъяс Коми автотранслысь. Овмӧс дасьтӧны вуджӧдны юркар борд улӧ. Регионса субсидия, миллиард 800, отсаліс Комиавиатранслы кыпӧдчыны борд вылӧ. Дзоньталісны и Сыктывкарын аэродром, во помӧдз воас выль вертолёт. В рамках тех средств, которые у нас, мы перераспределили. Ми пуктім сьӧм Ан-2 самолёт ньӧбӧм вылӧ, но найӧс унаӧн окотитӧны судзӧдны, а суйӧрсайса самолётъяс ньӧбны ог вермӧй. Та вӧсна вӧчим кыпӧдчанін. Воркутаса аэропорт абу на федеральнӧй тшупӧдын. С нашей стороны всё было сделано вовремя. Ми вӧчим ставсӧ, тайӧ президентлӧн тшӧктӧм, миян юралысьлӧн. Виччысям сьӧм министерстволысь подулалӧм. Таво регион сетӧ субсидия Сыктывкарсянь Архангельскӧ ветлӧм вылӧ, нӧшта Казань да Екатеринбургӧ. Ладмӧдӧны и республика пытшкын ветлӧм. Ньӧбӧма Вуктылӧ «Нерпа», дасьтӧмаӧсь вертолётъяс пуксянінъяс Мылдін районын. Кӧрткерӧс районса Пезмӧгӧ туй дзоньталӧма йӧзкостса бюджет отсӧгӧн. Таӧдз сійӧ вӧлі шогмытӧм да ёна майшӧдліс олысьясӧс. Ежегодно, вот в течение нескольких лет. Быд во олӧмӧ пыртам 10 кымын уджтас та туй юкӧнын. Быд сикт-грездын дӧмсям-дзоньтасям. Йӧз тайӧ аддзӧны. Чужӧмбан вежсьӧ. Пезмӧгын километра джын дзоньталӧм вылӧ муніс 2,5 миллион шайт. Заводитлісны 21-ӧд воын, уджъяс сигӧртісны таво. А Сыктывкарын сигӧртісны «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас олӧмӧ пыртӧм. Ставнас таво юркарын лои видзӧма 284 миллион шайт. Вӧчӧма 20 проект. Талун администрация петкӧдлысьяс да правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Наталья Хозяинова донъялісны уджъяс. Студияын Павел Королёв. Медводз ревизоръяс кежавлӧны скверӧ, мый меститчӧ СГУ-лӧн ӧтувъя оланін сайын Коммунистическӧй улича кузя. Водзті тані вӧлі эновтӧм да турунзьӧм места, а со ӧнія кача шойччанін. Йӧзлӧн ёна гӧлӧсуйтӧм бӧрын татчӧ сувтӧдісны лэбув улын качай. Изысь вольсалісны подаяслысь туй да сувтӧдісны челядьлы ворсан площадка. Бӧръясӧ ревизоръяс асьныс донъялісны. Слушай, ну нормально. Но и тані эмӧсь мытшӧдъяс. Шуам, площадка стенд вылын кодкӧ удитіс нин гижасьны маркерӧн. И кыдзи пасйӧны мэрияын зільысьяс, пакӧститчысьяс тшӧкыда татчӧ волывлӧны. С моей точки зрения, конечно, надо проводить... Ме думысь, колӧ сёрнитны матысса керкаясын олысьяскӧд, челядькӧд. Колӧ, медым быдӧн кывкутіс тайӧ инъяс вӧснас. Аддзинныд кӧ, мый кодкӧ пакӧститчӧ, оз ков та вылӧ тупкыны синъяс. Колӧ матыстчыны да ӧлӧдны мортсӧ. Сэки ставыс лоас мича да сӧстӧм. Качайяс жуглысь-мавтысьяс тшӧкыда волывлӧны и Димитров уличлӧн 48-ӧд керка дорӧ. Коммунальщикъяс матӧ быд лун мыйкӧ тані чышкӧны да выльысь гартлӧны. А ӧд тайӧ керка йӧр вӧснас йӧзыс гӧлӧсуйтісны некымын во. Качай да лабичьясысь ӧтдор тані лӧсьӧдісны машинаяслы содтӧд сувтланінъяс. Та йылысь корисны татчӧс олысьяс, кодъяскӧд сёрнитіс подрядчик. Мы с вами были на объекте Димитрова, 48. Ми ветлім Димитров уличлӧн 48-ӧд керка дорӧ. Тайӧ инсӧ мичмӧдігӧн ми тшӧкыда аддзысьлывлім сэтчӧс войтыркӧд. Весиг пыртім проектӧ вежсьӧмъяс, кор кызвын уджыс вӧлі вӧчӧма нин. Ӧд та йылысь корисны матысса керкаясын олысьяс. Нӧшта мичмӧдісны Вежа Степан крам дорысь скверсӧ. Тані подрядчик сигӧртӧ уджъяс. Сувтӧдӧ лабич да качайяс. Бӧръяыскӧд вӧліны мытшӧдъяс, но ӧні ставсӧ нин вайисны, и уджалысьяс кӧсйӧны помавны ставсӧ вежонӧн. Сёрнитны кӧ республика йылысь, ассьыныс проектъяс збыльмӧдісны тшӧтш Усинск, Печора, Ухта да мукӧд муниципалитетъясын. Ноябрь 10-ӧд лунӧдз уджъяс сигӧртасны Кӧрткерӧс да Мылдінын. Вообще у нас по формированию комфортной городской среде. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас серти сьӧмсӧ вичмӧдісны республика да муниципалитетъяслӧн бюджетысь. Нӧшта проектъяс збыльмӧдӧны йӧзкостса бюджет да депутатъяслы тшӧктӧмъяс серти. Ставнас 293 ин вылӧ видзисны 675 миллион шайт. Та вӧсна вӧчӧма зэв унатор. Сыктывкарын локтан воын выльмӧдасны 11 ин. Вежсьӧмъяс колӧ виччысьны Лесозавод, Эжва, Гӧрд Затон да карлӧн мукӧд юкӧнъясын олысьяслы. Ставнас урчитӧма 139 миллион, но колӧ содтӧд сьӧм. А тайӧ шӧркодя 150 миллион шайт. Ӧні мэрия водзын кык туй: либӧ вӧчны ставсӧ донтӧма, либӧ корсьны содтӧд сьӧм. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Россияса олысьясӧс корӧны дугдыны вӧдитчыны суйӧр сайса софтӧн. Ставныслы и Россияса вежӧм эм, но оз на унаӧн кӧсйыны тайӧс вӧчны. Кӧть ас программаяс ёна бурджыкӧсь. Висьталас Надежда Бушенева. Уджъёрт да матыссаяскӧд гижасьӧм, а нӧшта серамбана серпасъяс мӧдӧдӧм. Ӧнія олӧмсӧ он нин вермы думыштны сідз шусяна мессенджеръястӧг. Наӧн вӧдитчӧны и прӧстӧй уджалысьяс, и федеральнӧй чина войтыр. Колӧкӧ, и тіян телефонысь позьӧ аддзыны японскӧй компаниялысь Вайбер, Павел Дуровлысь Телеграм либӧ Марк Цукерберглысь Ватсап. Тулыснас на Россияса президент правительство водзын сувтӧдіс мог вуджӧдны странаса тӧдчана инфраструктурасӧ странаын вӧчӧм программаяс вылӧ. Тайӧ уджсӧ колӧ помавны во помӧдз. Тшӧтш и Комиын. Электронное правительство Республики Коми работает на Республикаса электроннӧй правительство уджалӧ нин программаясӧн, кодъясӧс дасьтісны сідз шусяна импортозамещение серти. Та серти ми важӧн нин уджалам. 23-ӧд во помӧдз став канму тэчассӧ колӧ вуджӧдны Россияын дасьтӧм программаяс вылӧ. Мессенджеръяс оз пырны тӧдчана инфраструктура лыдӧ, но и на серти вермасны лоны мытшӧдъяс. Россияса промышленность да вузасян министерство корис промышленникъясӧс эновтчыны WhatsApp, Zoom да Skype-ысь. Бӧрйыны эм мыйысь. Россияса софтлӧн реестрын пасйӧма 258 программа. Мессенджер да программаяс пӧвстын эмӧсь и найӧ, мыйӧн позьӧ йитчыны видео пыр. Медся уна юалӧмыс WhatsApp дорӧ. Госдумаса депутат Антон Горелкин вӧзйӧ оз сӧмын эновтчыны сыысь, но и ӧлӧдны йӧзсӧ WhatsApp-ӧн вӧдитчӧмысь оланпас отсӧгӧн. Документъяс, кодъясӧс тайӧ мессенджер отсӧгӧныс ыстӧны ӧта-мӧдныслы гырысь компанияясӧн веськӧдлысьяс, вермас лыддьыны суйӧр сайса разведка. Ме думысь, налы зэв кокньыд ставсӧ тайӧс лыддьыны да видзӧдны. Ме думысь, чина войтырлы оз позь вӧдитчыны тайӧ мессенджернас. Буракӧ, регыд ковмас корсьны кутшӧмкӧ выль программаяс, и оз сӧмын чина войтырлы. Мед кӧть и оланпас серти некутшӧм корӧм абу, но регионъясын вӧзйӧны нин вуджны мӧд мессенджеръяс вылӧ. И кыдзи висьталӧны республикаса цифра сӧвмӧдан министерствоын, миян программаяс ёна бурджыкӧсь. Мы можем сказать лишь о том, что отечественное ПО Миян программаясӧн вӧдитчигӧн оз ков повны, мый тэнсьыд гижӧдъястӧ кодкӧ лыддяс. Та серти вӧчӧма зэв уна тор. Тшӧтш и Россияса цифра сӧвмӧдан министерствоын. Тайӧс жӧ висьталӧны и экспертъяс. Мир пасьтала йӧзлысь ёна кутісны гусявны тӧдчана информация, а Россия серти тайӧ лыдпасыс ёна этшаджык. Хакеръяс медводз зільӧны пышйӧдны морт йылысь кутшӧмкӧ тӧдчана информация. Буретш сійӧс и зільӧны инавны ӧтуввезйын. А Россияын вӧчӧм программаясӧн вӧдитчигӧн таысь повны оз ков. Ӧд странаын тырмымӧн енбиа IT-специалистыс. Комиын тшӧтш дасьтӧны найӧс. Регионса медшӧр вуз быд во лэдзӧ 100 сайӧ специалистӧс. Прикладные математики, прикладные информатики. Тайӧ прикладнӧй математика, прикладнӧй информатика, информация видзысьяс. И тайӧ специалистъясыс зэв ӧдйӧ медасьӧны удж вылӧ. Дерт, зэв лёк, мый кызвыныс зільӧны мунны овны мӧд регионъясӧ. Но тайӧ торйӧн нин петкӧдлӧ, мый ми сетам вылыс тшупӧда тӧдӧмлунъяс. И татшӧм йӧзыс колӧны быдлаын. Программаяс да специалистъяскӧд кӧ ставыс гӧгӧрвоана, то кытысь судзӧдны компьютер, смартфон да планшетъяс? Тайӧ техниканас вӧдитчӧны быдлаын. Таын вермас отсавны сідз шусяна параллельнӧй импорт. Но и Россияын вӧчӧм технологияяс лоасны зэв тӧдчанаӧсь. Шуам, МУГ да Сколтех нуӧдісны туялӧм, мый серти ачгумысь позяс вӧчны экология боксянь тӧдчана батарейка. И Коми та вылын вермас эськӧ озырмыны. Получить твёрдый углерод Ачгумысь позьӧ вӧчны чорыд углерод, мыйысь позьӧ вӧчны батарейка. Косьтыны кӧ тайӧ быдмӧгсӧ, коляс сӧмын целлюлоза. А сійӧ артмӧ углерод, кислород да водородысь. И миян мог перйыны тайӧ сорассьыс углеродсӧ. Колӧ ставсӧ сотны 1300 градуса би пиын. Комиын ачгумсьыс унджыкыс нинӧм абу, да и чукӧртны сійӧс позяс весиг тӧвнас. А гашкӧ, збыльысь котыртам экология боксянь тӧдчана проект? Олӧмыс петкӧдлӧ: мирын уна тор вежсьӧ технология да компьютеръяс серти. Но регионса специалистъяс оз пукавны кисӧ кресталӧмӧн да надзӧникӧн суӧдӧны суйӧр сайса технологияяс. Гижны бур приложениеяс ми велалім нин. Шуам, та серти уна шедӧдӧм эм Яндекслӧн. Дерт, оборудование серти эмӧсь мытшӧдъяс. Та серти ӧдйӧ ставсӧ выльмӧдны оз артмы. А технологияяс, кыдзи и олӧмыс, мунӧны пыр водзӧ. Надежда Бушенева, Евгений Стокоз, «Юрган» телеканал. Выль эмбур да аслыспӧлӧс дизайн. Визинын Иван Куратов нима небӧгаинын новоселье. Сэні дзоньтасисны «Культура» нацпроект серти. И тайӧ лоӧмторсӧ кыпыда донъялісны лыддьысьысьяс. Гаж йылысь Ксения Мишарина. Шылада петкӧдчӧм, кыпыд руда уна бур сиӧм. Визин сиктын восьтісны выльмӧдӧм небӧгаин. Дзоньтасян уджъяс сигӧртӧм виччысисны важӧн нин. Та вӧсна ёна радлӧны и татчӧс уджалысь, и лыддьысьысь, и гӧсьтъяс. Быдӧн вайис козин — небӧг. Ӧд буретш небӧг тані медся дона тор. То, чего нет ни в одном электронном каталоге, то, что нам предлагается, это краеведческая литература. Ни ӧти электроннӧй каталогын абу чужан му туялан литература. А тайӧ коми йӧзлӧн аслыспӧлӧслун. Татшӧм небӧгъяссӧ позьӧ аддзыны сӧмын миян небӧгаинъясын. Зэв нимкодь, мый Комилы тані юкӧма ыджыд пай. Библиотекаын уджалысьяс рад пырысь ошйысьӧны выльторъясӧн. Татьяна Пунигова уджалӧ тані 13 воысь дырджык нин. Ань висьталӧ: вежсьӧмъяс зэв тӧдчанаӧсь. Водзын вӧлі гажтӧм, а ӧні зэв бур. Лоис уна места, сувтӧдісны выль улӧс-пызан. Джаджъяс восьсаӧсь, небӧгъяс дорӧ матыстчыны кокньыджык. Мы разделили пространство библиотеки. Ми юким небӧгаин некымын жыр вылӧ. Тані позьӧ уджавны котыръясӧн, эм IT да творчестволы сиӧм жыр, нӧшта позьӧ гажӧдчыны семьяясӧн. Быд во татчӧ волӧ матӧ 2000 морт. Специалистъяс серти, ӧні лыддьысьысьяслӧн лыдыс содас, а сідзкӧ и выль уджалысьясӧс ковмас медавны. Талун кежлӧ библиотекаын зільӧны 10 морт. Ньӧбисны и выль небӧгъяс. Приобретено более 3000 экземпляров книг, то есть фонд библиотеки обновился на 20 процентов. Появились новинки художественной, научной, популярной литературы, издания по истории, психологии, познавательные справочники и словари. Дизайн-проект дасьтіс Санкт-Петербургысь серпасалысь. Сылы отсӧг вылӧ воисны Коми Республикаса искусствояс колледжысь студентъяс да Визинса небӧгаинын уджалысьяс. Жыръяс дзоньталісны «Культура» нацпроект подулын. Та вылӧ вӧлі сетӧма 10 миллион шайт федеральнӧй да 1 миллион шайт муниципалитетлӧн бюджетысь. Уджъяс пансисны тавося апрель тӧлысьын. Район здесь поступил таким образом, когда несколько вариантов. Район ӧти проектӧн збыльмӧдіс некымын уджтас. Йӧз тшӧтш отсалісны, и талун ми аддзам, мый артмис. Ставнас 2019 восянь проект пансьӧмсянь республикаын выльмӧдісны 40 небӧгаин. Во помӧдз лӧсьӧдасны нӧшта куимӧс, а мӧд во — кӧкъямысӧс. Та кындзи библиотекаяс пырӧдчӧны Россияса культура министерстволӧн конкурсъясӧ, мый сетӧ позянлун пӧртны олӧмӧ выль проектъяс. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Культура да искусствоын том уджалысьяслы Юралысьлӧн администрацияын сеталісны премияяс. Веськӧдан котырсянь сьӧм вичмис опера да балет театрын ворсысь Ринат Бекмухаметовлы. Ыждас 100 сюрс шайт. Академическӧй драма театрлы «Гроза» спектакльысь вичмис Виктор Савин нима премия. Премия правительства — это дань таланту, высокому профессионализму и верности выбранному делу. Нынешний год особенный для региона. Мы достойно отметили столетие Республики Коми. Столь высокий уровень был бы невозможен без участия деятелей культуры. Не только профессионализм, но и творческая энергия внесли в нашу жизнь ощущение праздника, которое надолго останется в наших сердцах. Иван Алексеевич Куратов да Каллистрат Фалалеевич Жаков небӧгъяс дасьтӧм, культураӧ ыджыд пай пуктӧмысь премия босьтіс литература туялысь Павел Лимеров. А шылада-драма театрлы вичмис «Книга — театр под знаком птицы счастья» уджысь сьӧм. Аски нин страна пасьтала пансяс этнографическӧй диктант акция. Гижны сійӧс позяс квайт лун чӧж, ноябрь 8-ӧд лунӧдз. Та пыр йӧзлы лоас позянлун тӧдмасьны уна сикас войтырлӧн культура да оласногӧн да дерт жӧ донъявны этнография серти ассьыд тӧдӧмлунъяс. Диктантсӧ позяс гижны гортысь петавтӧг miretno.ru сайт пыр. Сідзжӧ окотитысьясӧс кутасны виччысьны Сыктывкарын республикаса вужвойтырлӧн ёртасян керкаын. Ӧти-кӧ, тайӧ ӧтувтӧ став войтырсӧ, миян республика, кыдзи тӧдса, уна войтыра, уна конфессиональнӧй, да, и буретш татшӧм акцияясыс ӧтувтӧны тайӧ став войтырсӧ, и ми гӧгӧрвоам, мый ми ӧтув, мый ӧтувлунын миян выныс и аскиалуныс. Аски 12 часын ми нимкодьпырысь чолӧмалам ставнытӧ и паныдалам тані ёртасян керкаын, медым пырӧдчыны тайӧ зэв колана да тӧдчана акцияас, медым гижны этнографическӧй диктант. Диктант дырйи колӧ вочавидзны тестлӧн 30 юалӧм вылӧ. 20-сӧ сиасны странаса вужвойтыръяслы, а 10 юалӧмыс йитчас Коми мукӧд. Шуам, мый позьӧ лыддьыны важ коми йӧзлӧн медся радейтана нурӧн, кутшӧм дзоридз содтылісны корӧсьӧ Иван лун водзын да уна мукӧдтор. Вочавидзӧм вылӧ сетсьӧ 45 минут, шедӧдны позяс 100 баллӧдз. Став юалӧм серти позьӧ шыӧдчыны республикаса вужвойтырлӧн ёртасян керкаӧ. Телепонсӧ ті аддзанныд асланыд экранысь. Регионса шӧр стадионын воссис йи вылын исласян кад. Медводдза тренировка муніс «Строитель» Сыктывкар котыр да мача хоккей кузя спортшколаын велӧдчысьяслӧн. Став дасьтысьӧм йылысь водзӧ мунысь репортажын. Неуна зільӧм бӧрын йи дась, шыльыд, быттьӧ рӧмпӧштан. Потӧминъяс абуӧсь. Стадионын уджалысьяс октябрь помсянь нин зільӧны сутки чӧж. 12 морт, нёль техника. Талун ставыс индӧма стадионса йи эрд дасьтӧм вылӧ. Но таво корлісны и бокысь отсӧг. В этом году пригласили... Таво корим завод петкӧдлысьясӧс. Найӧ зілисны кӧдзӧдан эмбур пуктӧмын, му кынтӧм, йи вольсалӧмын. Тайӧ здуксӧ найӧ виччысисны тулыссянь. Каникул бӧрын йи эрдын медводдза тренировка. Но ас окотитӧмӧн исласьны оз позь, медводз туйдысьлӧн велӧдӧм. Сейчас садимся. Посадочку. Посадки сидим, ребят. Коленочки, чтоб не сгибать, коленочки выходят. Вот, сели. Сидим, посадочки. И толкаемся правой ногой. Йи дасьтӧмыс абу кокни. Медводз кынтӧны площадкалысь подув, сэсся и вылыссӧ. Кӧдзӧдан эмбур уджалӧ дугдывтӧг. Ӧні йи вылын абуӧсь на пасъяс, но тренировкаяс тайӧ оз торк. Медшӧрыс, ми петім йи вылӧ ноябрь заводитчигӧн, пасйӧны тренеръяс. Последние там три года, где-то в это время. Бӧръя куим воӧ тайӧ кадӧ, и колӧ аттьӧ шуны миян йи дасьтысьяслы. Челядьлы гаж лоис. Кыӧм матч дорӧ позяс бура дасьтысьны. Бур йи вылӧ петӧмыс. Ми дыр нин котралім да чеччалім. Локтан вежонӧ нин йи эрд примитас медводдза ордйысьӧм. Тайӧ «Строитель» котырлы 75 во тырӧмлы сиӧм турнир. Миян спортсменъяс паныдасясны Архангельскса «Водниккӧд». А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын войнас 17, луннас 14 градус кӧдзыд. Интаын войнас 12, луннас 9 градус кӧдзыд. Усинскын войнас 11, луннас 8 градус кӧдзыд. Печораын войнас 8, луннас 6 градус кӧдзыд. Вуктылын неуна усяс лым. Войнас 6, луннас 4 градус кӧдзыд. Чилимдінын войнас 7, луннас 5 градус кӧдзыд. Ухтаын войнас 5, луннас 3 градус кӧдзыд. Косланын войнас 3, луннас 1 градус кӧдзыд. Мылдінын неуна лымъялас, войнас 3, луннас 2 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын усьыштас лым. Войнас 2 градус кӧдзыд, луннас 1 градус шоныд. Сыктывкарын неуна лымъялыштас. Температураыс Сыктывкарын да Абъячойын: войнас 1 градус кӧдзыд, луннас 1 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.